Ta, kardom ho. Kardom. Ta. Hem si do ma? Hem si do. Porikha. Ho, hello, pi koson khobor ma pulo. Na, ang nang tong ko korban ke, nang chu khobor be, ba agar berta ba, chua yuji te long le det pemati ho. Kalang. Acha, hala ison alam bang na arju te, nang ning o e masa. Koson bang la. Kong Rongpi kipu le Rajen Timung pen nangliphan pusi Gorsing Timung do ke isivet lo. Pu alam aphuthak nanglihin pen pilo kepuji. Malo, mentu lo kepu ke. Da non laso dak alam lo ho. Kong Rongpi media bang mati. Isi se lo. Hala dak kaningje ke lapu ke. Latum ke Rajen Timung pen Gorsing Timung ke latum ke isivet lo. Pu alangli kaningje do laso, lasi isivet lo. Pulote koson isivet bang ma, pojalo neli kamatha dam bang ke. Isivet avelo Rajen Timung ke bang ke. Pu nangkok pu alang ke bang Tuliram a si chepangreng mati. Ni jahai Tuliram nangpangreng det ke. Oh. Itu si isivet po. Bang hala Tuliram si pangreng de. Tuliram si bang. Tuliram asakor, RSS asakor, Bongo Sena asakor si klem le. Neli kalidet ke neli ke. Khai masih kerja pot khai long si dopo. Lalo, lalo ta. Lalo seta. Rat aphan ke lapuson alam paklang tangte report an ke. Rat atum ta ako ning pachithe thip ji aphan si neli ta mane. Nangkarju kangtung pahira arju det lo he. Tangte la ke, matha onang ni. Hem si do. Na, penap, kado penap di, laso Rajen Timung atum vangji pu. Laso aphuthak pilo dali pudunji. La Rajen Timung atum he. Oh. Ala 30 crore, 15 crore atum he. Oh. Latum ke vang seta BJP atum hiyon si chepangrum po ke latum ke. BJP hiyon si chepangrum di po, APHLC atum ke dunde lake chini lo do ke lapen APHLC kali atum seta la lo ke social media along theklong na airport kroi dunde lo. Non hala kedun toi atum anta la 30 crore lapen 15 crore aphan si apoisa ajok si kedun chot ke. Pen hala Rajen Timung abang ke aning chepajangje, kachepatherak. Laso ajoine si APHLC aphan kaphalang dodunji aphan si card play dun chot ke. Pen hala Tuliram Ronghang abang ke kanghoi angni Rajen Timung amoi along si kangni ponji aphan si bang keklem ke. Anto laso kevang pen nangli vang tame pu tong pudunji ma, mane vangvedet si keme pu nangli pudun po. Ali avelo vang ta latum ke, vangvedet si keme lo. Ako vang lote ladak ke tirla pen, comment along ketok dun lapen kepatherak dun kepleng sar pu ke. Ali avelo latum aphan kamen ta ingtungte lo Rajen Timung pupu ke. Karbi akhei hotu lo ke. Lalo. Karbi Anglong abang ke lata inut ason kave nai abang lo ke. Jong ipa ta APHLC atum ke dunde ke lake ja compulsory le he. Dunde ako hala kedun bom atum ke lake hala BJP along chemelai dunde. AICC along chemelai dunde lapu artu fartu atum ke latum ke bang ha, bang pu, amoi kanglum aling pu he. Amoi kanglum aling si kedun atum ke isap dam ta ingtungte lo Karbi arat pen ke. Lason atum lo. Asi ba duar bagri lo ke. Vang nangne vang ta ali avelo dak ke. Rajen Timung aphan kachinine apak ta avelo. Lalo. Pen neli ahin pen ta ning dokde la ning dokde ajoksi alangphan kamen ta ingtungtik lo ke. Ako alangtum vang sitame ladak ke gari jangthu pen chenglok kecho jun. La 30 crore poisa pa-ikji aphan si kevang chot lo. Ali kelongji ke avelo. Laso 30 crore ke jong hala ke NB nong binong lo ke di. Lake NB nong lo, 30 crore jongsi NE pulo. NB nong lo, NB nong si hala along along constituency tin along setame poisa kelo, meeting kepha lapen hala Innova gari ta mi kachinam ke amethang apocket pen kali athe. Alangtum ke apiso asomar lapen alang mata ini government asakuri avide. Ante la aphrang phrang ilitum APHLC along kerung kerek atangka along la leng the tum nangpidun, pamle contract atum lahai nangkepidun apoisa kerung ahut ta alangphan banker si kepek wa. Kalang lo, treasurer lo, treasurer arpu kethom kethom lo ke. Ante lahai tangka ta dehek tangke, kethan abang ke ala kethe kiri tum nangkethan abang ke jai katha longle le pu ha. Lele, 20 lakhs tangka an aphai tame lele lapen hala PST pen kerung tame lele lapen la jongjong pen kipi kacherap ta lele. Hala re-election aputhak APST pen kacherapdunji aphan labangso atangka chirung ta lele ke. Lapen ako aphi hala, isi non aphi la registration kori dimji aphan apa tangka ta lele ke. La anchot le dopik. Ba, ante la an poisa ta la ragen timung si cholut lo di. Cholut lo lasi non la cheplang ning tap. Kang ong neli ke. Nelitum a Sonson ke che chuthu chuthu. Hajira dun dun si kachirung cherek dun mati. Kalang lo. Ahok hin achisong pima pu la Sonson nangcheplang nangtang nak pi ning makang sop hangja. Lalo lasi solam si ladak Duarbagori chot kalilo, a constituency tin tame alangphan kedengji aphan ke avelo, hangju lo ke la alangphan ke vangri po jada bang ke. Lapen non dak la mo la so teng pute konane ketong damset doji la. Non ta bang chingkrin lo ke, non ke party ta party kaprek lo. Alangphan kachingkrin kachingchap ta dolo. An ban ta la an matha damde chini damde he, lasi poisa kerem ke bila si non, non poisa ke-ong aret le la. Lake keduk la, akhi lapen party amen pen kecholok abang. Non la pu pen kat di ke poisa nangching-ok ulu mati. 30 crore vanve. Ako la ipe ja pe, poisa choche. Poisa ne ko na poisa lonte. Neli son athak bo sakuri ta kali pulo tente. Latum ke sakuri ka avelo, latum lahai apoisa pen lok lo lake. Klang dak lo non ke, alam nang ke. Rat tong ka manghudun si dhokdun to tik tik cholo. Lake. Inut banghini kedun atum seta he. Kethan ta pari lo lake, ahok lo lake. Oi, oi, oi. Kethan abang dopik lo ke. Oh. Lapen dak jongjong la personal tangka business alen pen, koila kephor amen pen. Kaprek kaprek develop amen pen choklem nang pu ta pen an poisa. La Kong Rongpi Jemhanse, latum a group, Hemprek ke latum, Hemprek vanthekji pu tong nang kroiji ma, mate vanthekthe pu tong nang kroithepo. Vanthekthe. Ti. Vanthekthe ti. Hemprek alam nangthan ke ning siksak et le ko purmut ko to. Lo panji. Di bata ta he. Kalang mati. Pusi latum Hemprek kevan po, ala Hemprek kevanji alam nangthan ke ning singsakdun ir ko. Lo ni thek bang ve atum le ko. Si Hemprek, Hemprek ketok kelang kevan. Ketok kelang kedun nai bo ho. Oh. Hala bang lan anang hai phai kethek kere atum ne ke, kethekthe si lapu keklem lo, non pu ta pon ve lo. Asi non het, chisong vor vor bonai vor vor si Hemprek kevan pu non chiklo jon thom ba chiklo jon ni lo te po ja ba ke. Chongthui ta akivai lo ko chongthui ak ak ba lo. Tol, dak signature nangchipinoi bo ari mun po paklang ham atum le ko. Lalu, lalu sa. Ajat, ajat. Apok aphan achulan na lok, lok kan ve lok ko di. Kalang la apok. Karbi atum he. Apok achulan na lo. Sita ko, to lang ke politiker pulo ni ke hala. Recho kethe bang ta dodun kok tang det ke ni ke ahok si van pu bon pusi chonghong do te ko. Recho te ke-ong na ko ne heri le arnam le atum long chelangdun ta vanung eti ko latum kethe ke. Lalu. Lapu kelang. Apok aphan chelang nanglo, lok kan velo ko di. Kalang lahai apok. Karbi atum he. Apok chelang nanglo. Sita ko, to lang ke politiker pulo neke hala. Recho kethe abang ta dodun kok tangdet ke neke ahok si van pu bon pusi chonghong do tik. Lok chelangdun ta van eti kola tung methek he. Lalu. Lapu kelang neke amhang jangrim jangram le konatsi thei mati ko. Kali laso alam lo neta. Lapu kelang neke amhang jangrim jangram ke. Oh. Anke non ta kevanji Hemprek atum si Pitor tu sutan ni si pu Hemprek abang la jer apak si jang. Jang ham tu. Kade ke ingnek arlo tik le kade ke. Ili Karbi atum pu Hemprek nangvanpiji abang si jer jang rong pute. Konatsi ne brong aso chot ne, konatsi akhathai do ma ko. Avelo ti. Ani akhat orde ti kola tuang akhat orde. Ingnek thura le neke.